Toko Agung Elektro. Agung, Agung sudah diam, Ju. Agung ini luar biasa ya, nama terkenal. Bos, makasih. Boleh. Inilah wujud kepedulian dari pemilik toko Amplas untuk kebakaran Lorong Tahu. Dandi. Ambil gambar, Oman. Mana Agung tadi? Agung ni penghabisan minuman saja. Eh, dapat jodoh, 10 tahun. Ya lah, masuk beta pung YouTube. Si mati ana. Iya, memang. Eh, mau dibawa di polisi itu mau. Ini paling penting, Bos, Bos. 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 Wujud kepedulian dari pemilik, ini paling penting, ini paling penting. Penjual Amplas kepada korban kebakaran Lorong Tahu. Apaan tuh? Kan orang ada serius ya, suara masuk di beta pung ini. Aput memang muka kaya pengemis memang. Pas. Muka-muka kasiang. Memang muka-muka orang susah, eh. Gantian deng Agung boleh, eh. Supaya dia dapa jodoh lai. Seng, dia pung level ada tinggi. Kalo Aput memang muka orang susah memang. Pantas par tagi-tagi sumbangan. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikum. Wujud kepedulian dari pemilik toko di Amplas kepada korban kebakaran Lorong Tahu. Inilah wujud kepedulian dari Trijaya Bordir dan Tailor untuk kebakaran Lorong Tahu. Kasih A. Bakso, Bos. Bakso, beta tampil yang musim dalam muka. Ada Argentina, kan itu, ada Argentina. Emang kau jangan enak semua. Iya, sih. Ya. Ada. Ada. Nyong, nyong, eh, nyong. Balik. Makasih, iyo. Makasih. Ini dari Amplas punya, Amplas. Amplas, Amplas punya. Ya, ya. Makasih. Ini, sudah, sudah, sudah. Aku kasih dia terobos. Balik, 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 balik. Tidak boleh, tidak boleh warna hijau. Agung kayak nau-nau. Ah, Agung bicara. Agung. Agung bicara, Bah. Kita sepi. Iya, Agung. Peduli Amplas, peduli Lorong Tahu, Agung gagal deh. Iyo, si bilang Amplas peduli Lorong Tahu bagitu. Kayaknya striker seng bisa. Striker seng bisa. Aku gol ya. Makasih banyak. Dan. Agung galap kayaknya ini. Agung pasang muka, muka, muka. Agung pasang muka cinta boleh. Jangan lupa like and subscribe. Oh iya. Aku sih bisa. Itu baru-baru ini, baru cek. Aku kena mental. Bos, awas, awas, bekas Bosman. Simpan, sudah, jangan eh. Kurang basar. Bosman, Bosman, masuk tengah. Inilah wujud kepedulian dari pemilik ada bela iki. Seng, beta bilang, pemilik toko di Amplas untuk korban kebakaran Lorong Tahu. Seng. Masuk di itu. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Subscribe. Apaan tuh? Makasih ya, mudahkan rezekinya. Tidak apa-apa, seadanya saja. Seadanya saja. Langsung saya di YouTube. Capat sih. Coba saya subscribe, kita pung itu Olahraga Ambon. Nah, sikat masuk di situ. Iyo, betul. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Assalamualaikum. Ini udah kuliah apa? Nih, sabantar. Subscribe kita pung channel Olahraga Ambon. Agung mana Agung tadi? Subscribe dong. Olahraga Ambon nih. Beta punya barang su. Agung Lombo, ih, Lombo. Makasih. Orang uang ini bakal uang. Orang makasih, eh. Abang, sama-sama. Jangan lupa saksikan di Olahraga Ambon, kalian. Iya, iya, iya. Tarik tambah. Oh, ini baru juara sih. Masih ingat lagi. Sulit untuk melupakan. Nah, kasih sebelah. Assalamualaikum. Amplas peduli Lorong Tahu. Amplas peduli Lorong Tahu.